Miø pwøj wa mø Jwøk odhwang ba mi gøn, mer mi cäng gwøg ángwen, ki dwäy adwøng, cäng dwäy 5 dicäng tin ni. Pïdh wø medø kì wa dwöga wïj tøw mi nywag, men-a yala eri wänyi wïye. Amen. Pïdh wø medø. Pïdh wø medø. Kì pe. Yal ji wänyi. Yal ji wänyi. Yal kwøb wänyi kwer. Ba dyër. O wa ying-a dwäy ni. Dwäy adwøng. Dwäy adwøng. Amen. O wan wa kwøb-a yij wänyi, men-a pwöny wa, a nywag wa, a yal-a yij wänyi, men-a kööb kì ri kwøb bøli kej käg, kì bøli kej kac. Wa ying-a abïryew nywag diceng. O ri abïryew nywag men-ni, wø ke yij cigg-a nyän. Diceng wa nywag kì käj mø bän. Käj abïkyel mø bän, kì yij cigg-a wän. De anan wa ka yij cigg-a nyän, kì pa ji mø ki kööb tyëgø mø a gwed yij cigg-a wän, kì ba bere ji ócängí. Cigg ni, wa ji mø ga yie, anan wa ji mø ga cedh bang Yëso. Cigg ni ge wïy, de wa ka yi mø kømmi Yëso kän. De wänyi ba cuggi yie ki däng. Ba dyër. Da cäggi kwøb. Da byër kwøb. O mø a kømmi wë Yëso, kì ji kadh-a yij cigg-a nyän. Mø a kømmi kì bër gøn, kì yij cigg-a wän. Mø kì piny ma kwøb en, kì yij cigg-a nyän, men-a kwøb kì yij cigg-a wän. Kì pa wänyi bënn kööb ka bër gøn. Ba dyër. Wänyi bënn kööb ka bër gøn. Da pïdh wø medø diceng ni, mi kì nyi pa da rye ceth, wø käl cel-a gwed møg ni. Mø rum yie, kömi rum yie käl. O ba käl-a mø diceng. Á ngø a kwøb yi wë Yëso. Kì bër, bøli kej käg, bøli kej kac. Kööb mø ga yï käg keny ngø. Wa ngø kì dhi pa kac, yï mø ga käg yï. Käg, di ki kac, pa cungi. Pa cungi. Pa cungi. Käg ki kac pa cungi. O, ane wa wänyi dwäy 3. Alöög yi kwan-a nying kwan, ken dwäy 3. A yi kwan-a nying dwaad, dwäy adwøng. Run men ni ca cath. Men-a wøng ge ka wänyi däg dwäy kì ji run men. Adøng-a dwaad ábïngwen. Run kì bë thum. Run kì. Adøng-a dwaad ábïngwen, kì nong run men ni kì bë thum. De ba gïj me per gø teg car kì nong wa ruma kì jamm-a käggi yie, o wïy thyew kì nong ngø kì dhwøb-a kac. Keny-a bene run men ca thum. Ba dyër. Keny-a bene run men ca thum. Ba gïn per gø teg. Kidie wa ying-a kì pyär abïryew run. Wa ying-a. Me run men ni wa kwøb-a yi kwøb dwag, kì mön, kì gwed. Da wïj tung mi dye pac. Da wïj tung mi dye død. Dye død. Dye død. Dye død. De ka yal-a yij wänyi. Ni mi cäng áryew møg-a pödh, a yøl cäng gwøg áryew. Wa nywäg, wa pwöny kì ri cwag gwed, yør gwed me dhø Cøl. O dicäng wa ka be yal møg-a ji wänyi. Wänyi cugg kì wïy tøw, ge keng wïye kì cäng Jwøk. Møgani ge bënn, ge gøgga ri kwøb dwag, kì mön, kì gwed. Gwed ød, ma wa ca gyel. Amen. O keny-a wädh-a yi cögø run, dwäy kol. Keny-a tume run 70, ane wa myëg-a, ka bene kwøb døøg kej piny. Wa kwøb pay piny, yi jammì mø ke be cwöb, yi jammì mø gøgøøg. Kì pa Jwøk wa thödhe kì bøli käj. Bøli käj tim røw men-a wëgg-a wa. Wa ka yi run ábïj. Wa köbbi kwøb tim røw pïr ka cäg-a kì nywäg. Kì yij bø yøm. Kì yayi møg-a bän, mø nywäg wa. Keløg-a yudø ki cäg nywäg møg-a bän. Keny-a nywäg yi løg gøn. Løg nyan jir thyew. Keny-a nywäg yi tøng. Kì løg nam omel, rie kwïjwa. O ka nywag ya kì løg nam omel kì witung wang cyäng bor. Kì løg kwøbb-a tyel nywag møgani bënn. Ge kwøbb-a ri kwøb tim røw. Kì kwøb luk rum pyëw kì nyinge, o ge dwøøg en witung ba møg-a Jwøk. Kì Jwøk kwøbb-a dingø kì wa ji Cøl. O, yij run kì run. Kedha yij nywag o lany Jwøk. Kedha yij gø mer yij gø thyew kì jammì. Ba ka løg ge døg-a cen, yij run abïj møg-a pödh, ka ceg ya kì nywag. Keny-a di ya di cyäng. Nurø me këndø, di be wa møgani. Møg-a ya kwøb møg-a ceg ya rumø. O cyäng ka ceg-a kì piny, nöng døj, wiy-a ka løg kì nöng wiy-a ceg-a nywag. Yen rum kì tïp cäng 15, wiy-a ka yø kwøb. Kì pa ji mø nga nyan. Ong kwøb ji bï rindøt. Ong kwøb nyi tø. Da møg-a kägg-a Jwøk. Kì kägg-a caw yï gøn. Yedhe cäng, yedhe dwad, yij run. Wa wani biji run. O gwøg yij gø lany yij gøn. Kam ni thyew wa reb yij gøn. Møg-a ni ge ba ködh ma wädhi wiy o. Emi e ba kwøb ba bø yø. Ngan olïng olïng. De anen, pa da wiy cyäng mwøl, kì wiy cyäng bø ked, a nywag wi tong mø ban. O nywag mi thyew keny-a døg en keny-a teg yi nywag. Yï gø kwa ji Cøl, bere ji Cøl, bere piny Cøl. O na mene kì witung. Ka ceg ya nywag. Bere ji Cøl, bere piny Cøl, ba witung Cøl. Gïti keny-a re ba Jwøk, a ka nam omel. Nywag mene yij gø lany yij gøn. Jwøk re ca caw. Kedhi byerø ködh møgani nyinge piny. Nyinge piny. O ka kedhi gø twi nen, na kì ceg-a jammì nyi twi kì twi ba that. Nöng wädhi cyeg. Bø kej kaj, nöng wäng. Bø kej kaj, nöng wäng. De anen, møg-a ködh mø ka be Jwøk. Pïr ka kïj gøn dhø Bwöny wøk. Kïj gøn dhø Nenglidh wøk. Kì pa da nywag aryew ma nywag kì dhø Nenglidh. Abe bø rang matek. Kì pa da møg-a cøl yïn. Abe dhø ya ca yij en keny-a pa da kaja. Kaji. Da dhøg møg-a ban, gi kïj-a wøk. Gïti keny-a yebe kende ada be da ør gwed yij run a pödh. O ba pwöny 97. Mere kïdhi. Mere. Yij run a pödh, ge ceg tyel gwed. O run mene nen gi døg e med ki yali jo wany. O daj keng te mi cug. O mene ni thyew ba løg Jwøk ki yïn me ban. Amen. Ki pe, keny-a kwajø ji ki ber dhanhø mene pwöny wun Jwøk ka köbbi kinni, wiy gwøgi, yij gø lany Jwøk. Ka köbbi kinni lany. Lany yij. Yij gwøg o lany Jwøk. Yeah. Gwøg o dhi, o medi Jwøk. O medi Jwøk. Mene ni thyew ba løg Jwøk ki pe møgani. Amen. O gïj mene ba gwøg, dhanhø ma kwajø kinni o ka Liden, angøn ba døg pwøj Jwøk. Amen. Ba dier. Ba døg pwøj Jwøk, pwøj madøng. Ni mi dwaj mene ni dwaj dwøng, o ka ni nung madhwon. Ba pac. Pac. Jeki ca cam ki lum mar. Cäng. Atul. Lum mar, yien mar. Ba gïj me myër car, ba mere pyëw, o ba ngïj. Kì rij pinye, e piny cøl. Ocow bede nø dhuk meg. Ocow bede nø dhuk meg. Ba jamm-a käggi Jwøk, yedhe rume. Yedhe rume. Yedhe pyëdhe. Ki pa bong dhanhø kì kömi labø keny-a ni. Ba twön yi Jwøk. O ba gïj me myër, e yan aryew. O men, ba ngïj jinub. Ngïj mø pödhe. Ngïj mø pödhe. Pinye di, piny cøl. Lagi Yesu. Kï piny cøl. Amen. Piny jinub. Myër nangø? Ba mede pyëw. Ba døj mi Jwøk. De wa ke lany yø wany. Mene köbbi ni. Kere käg ke kac. Ki pop møg-a käggi. Nyol kïdhi ba kac. De keløg-a yï ba dhudh mal ba käg. Yï ba rum kere ködh møg-a nud kì yï. Yï obed kidhi ca yït, ni møn yï kwøb ken ngat-a dønge yïdh, midh yïdh othun. Kodhe? Døøj. Ki met, mø-a kwøbbe Jwøk. Kinni ka cädhi piny. Käg geki kac. Ba cungi. Ba cungi. Ba cung. Ane wa wan, e ji dwaj me nyan. Wa nge ji run me nyan thyew. Run 2021. Keløg wa rum, ya kan a rij men nywøl bøl keny ni. De keny-a bene, keny-a wäth ji yi cøg, run 1999. Otema tema ji. Kuja ke løg na mo mel de ke pone. Otema tema ji. Ken kom løg ka be cung. Kom løg ka be cung. Ken yo wäthen. Ha? Ji tam. Ji rum ke be ba kyër. Møge ke be ngew jam. Ken keløg, de keløg. Kom løg ka ba cung dhøg jam ben. Canga mø mi nyi ke nyi yie. Mø ke ket ka yïdh ge pang ni kana ya da lo. Rum mø ga bi bøl keny ni. De bøl keny ni bong da mø rum ken run 2021. Obi. A gi obi de yikon. Ki pa ji rum ken. Kene cøg gen. Mø gi no tim gen. Ke kenyo. Mø ge ke ba ngew jam ko ba thyew. Mø ga ruj. Mø ga ruj, mø ga ruj gen. De ka rum a yi run 21 møg-a pödh. Othøn mø ne ge wäth yi run 21, møg-a nywøl run ni. Run alib keny-a wøn, run 2000. Møg-a be, e gø rum canga, Facebook a bere bong on. Ki bøl keny ni. Ki bøl keny ni. Ki wangani. Ki wangani. A bere bong on. De da dhan ma myëg. Kidø okak. Ki rum gøn. Rum gøn, ya jøg-a wa nya thyen ka pa ba rij ni wøn. De wangani be nga jam. Keny-a cäg gen. De keny-a cäg gøn. Ba käjji mädh gø møg-a yï ngan, ni col na Seneway High School. A dat. Ka yï nga jam ma, ji jam ma ban, ba yöö ma dwaddi nywag. Ki mädh gøn. Di da dhama, nu rum yi ködh mø ka ga thyew. Men-a col-a ba MySpace. Gïn okwany keny-a dhø mø gïn da MySpace keny-a ni. Dhama nu rum ki ködh mø gøn. A nende en a pödh mal. De men-a cäg na, dhama Facebook cäg na. Ji jam kere pa jam ben thyew, a cäg ka jam møg-a da. Ma ke bene keny-a di mädh gøn. Ba gøn ka ka yadh jam mø pan ke pa kuni ji ba Facebook ba be nge jam. Ke pa keny ni. Ha? Møg ni cäg a 2000 wum yi a kadh. Gïti ka wädh en ör gwed møg-a akyel, møg-a thöni. Ör gwed mø run 2. Ma ji ka ör gwed mø ba mø run 4. Jam mø run 4. Ba ngwa ka de ya jam mø ba mø run 2. Gïti ka lany yi gøn. A wädhi ka ji ba ka ji gwøg. Ka ji gwøg møg-a da. Ka ji gwøg mø nøg. Ka wädhi yi dhanhø, ka wädhi pödh akyel. Ka wädhi de cyäm. Men-a be ken wø ci wïnj nywag ki wøn Jwøk. Kì ji køn. Kì ji køn. Ba ko, a ko bi be ka ce ka ji dhanhø nene. Ba. Mane ji ka ji gø ka dwar, ji ka ji køn. Ji mø dwar thyer jammi gen. Da ji me ba cud, u da ji me cud. Kipa obed Facebook weg men-a jam møg-a gøg gen o köb ki yöö me da gøn. Køn a be ba ki piny ma ka ki ji køn. De keløg wa ji Cøl da ki piny men røm wa. Yi run 20 møg-a pödh. Keny-a be, keny-a yï ken ji ka yi run 2000. Løg wal rum, wa ji Cøl. Ki bang run 13 møg-a pödh. Ayøl budi gøn. Amen. Run 13 møg-a pödh, keny-a yï ken piny Junub ca ben wøg. Wa ba piny men-a nyan. Ki köm lab. Ka yan aryew men-a ni. Mi wë, e ngan-a kööb-a ni yïgø di piny, e yïgø di laag. Di ci bwa keny gøn, di wa wädhi keny ngø di cyäng, ba wun run 13. Di wa wädhi keny ngø, keløg da me de käg wa, kì wangani. Piny e bi wädhi 2011. Aga? 11. De ka nga bene wädhi 2013. Däg piny mere gwøg wa i keny ni. A keny-a a thany cing ji kömi pan wäny. I run 2005. Ken leny dwa jok. Keløg-a ji de cäg-a käg. Ki bere mer kì bøl keny ni. Ki bere gyer kì bøl keny ni. Ki bere tim piny kì bøl keny ni. Ti wa wädhi keny ngø di cyäng tin. Køn. Wadø yøng keny mæg. Keny mæg. Kipa, keløg-a Facebook men ni cäg-a, 2001 a cäg gøn. 2002 kyel kal gen. Kipa, wang-a ayuda Facebook, ya be nga, actually, Yakob a mama, me ngör gwed mek. Me jam mek. A be ya ka yi angwen run. Jam kipa 2005. A köbbe ki ber Facebook. De i cäg-a da meneni, ki møg-a ka gen. Yedhø pwödh møg-a yïgø kaka yïgø thyew. Yï be ba myëg yïgø. Ba myëg yïgø. A wun ca wädhi wïy, yïgø pa nying wïy, kì nying kööb. De be ba myëg. Gïr ka wädhi en kì dicyäng tin. Dhanhø bënn. Cang dhanhø meng dye pac ceth. E bong mæg, yïgø da Facebook. Wëdhi be yïgø bong ön mø bude bong yï mæg, yïgø da Facebook. Yïgø da Facebook. De dø inang ön thyew. Men a wøng ken, ane keny de yïn, yï cugø link ki wun Jwøk. Yï cugø link ki dhøg mi thyew. Amen. Ki dhøg mi keny de yïn. O men en thyew ko kala köbbe kene myëg. Myëg. Myëg ba ni mi ka nen wun dyëg møg-a ni gen adäg. Ki ngädh wan. Akyel ca cung. Ca nen, moro go cam. De dyel ka kedh en be ka kedh kinu kuno kwayi. Piny nene mar. Lum ka bøl gøn mar. Mi ana bo piny. Lum ni, lum nyang bøl gøn me be men-a mar en. Ba en omyëg, kì kel lum ni kì men-a ocam en. Ba dyër. Kipa ba wädhi yïgø ere cam yø. Kine ma lum ma mar. De da men dwad ki lum, men cugø ki cam kì yie. A døjø ki del gøn a ngäny en. Men en thyew ba myëg. Men cwøl ba køl thyew ba myëg. Yïn kì keny ni. Angø myëg yïn ki gwøg. Ba dyër. Cang-a kwödh men-a kì bäkäg, nyi ceg-a myëg. Ceg-a myëg. O ködh mø käg thyew, gi ceg-a myëg. A ködh ngø, keløg ba athidh, yïdh gø ngeny. Ködh athidh ge ngeny, ba athidh ba kidi akyel. Ba dyër. Keløg a wac. Jo pa di ya thyew kanyai. A wac jo pa kini. Ba kidi akyel. Keløg a coy, coy pa kidi akyel. Keløg a bok, bok thyew pa kidi akyel. A ködh mø ngø, a myëg yïn kì kelø ködh. Møg-a käg yïn. O dwäy en. Dwäy ni, kì yï keny-a bëëdø tyëng døng. Keny-a ying ji myër gen. Keny-a ying ji myër. Rum, møg-a nyi rømø tyëng døng. Kì bøl keny mene ni. Ge nyi rum a dïng, rum ge nyi tödø kömi ngø? O bøl keny mene ni. Angø nyi gøg gen? Angø gøg gen kì bøl keny mene ni? O rum gen tödø kömi ngø kì bøl keny mene ni? Mene ni thyew ba ngø? Ba rum mø ngø, mø käg. Ba rum mø käg. Yeah. De, ba men røw kì men diceng ba bi ryew pwöny. Amen. Yal kwøb wany. Adier. O pedh wø medø kinni yïn odø ki wan, ki wïtøw. Mi yal kwøb wany. Amen. Ongany wan kinni ni ka käli ni Jwøk. Kinni yï cam en ki gïcam men-a cïb en wïtøw. Kì beri, gïcam ni ókäl døøj. Ókäl døøj kì beri ceth. Ni mi ka käl døøj kì beri wøn. Amen. Amen. Dewo, fodh bole. Amen. Rye päd wa, kinni ngø ba kwøb kì wany, cil-a gwed ma kømmi rum rye kal o ba ngøn wa, kedha, imøg ba mø dicäng ka pa wa, kwøb-a, wa kwøb-a gwany. De, møg-a ci kwøng kwøb Jwøk, kì ri käg. Á ngø kømmi käj mø bän kì wany. Wøn-a wa ka, ira cigg-a nyan. Wøn-a lunyi kwøb wë Yëso. Keny-a ábëën kömi läb. Keny-a ábëën kömi läb, á ngø köbbi wa? Amen. E kwø käg, kì kaj, men-a pa cung. Amen. Dicäng weng, wø ke yethi gwed møg dicäng da, cil-a gwed mø tyel mal, ba gwed Cäg, gwed 8, kwan 22. Gwed Gaj, gwed 6, kwan 6 gïdï kwan 11. Gwed Gaj, gwed 24, kwan 30 gïdï kwan 34. Gwed Gaj, gwed 26, kwan 13 gïdï kwan 16. Gwed Tïde Kwøb, gwed 3, kwan 1 gïdï kwan 12. Gwed Tïde Kwøb, gwed 9, kwan 11, ri møg-a nywag wa cäng gwøg men-a pödh. O dicäng wø ka yethi gwed Amøg, gwed 4, kwan 3 gïdï kwan 9. De, rye päd wa ki møg-a yij wäny. Yï ngan-a kwøb cil-a gwed, ba gïn me døøj thyew kinni wäny mi nyi bëëd nut. Yï ngan-a nyan, wu yudi ne kena keny ngø, a de wa ki pa, wa med agen, kì yethi cäng gwøg men-a nyi rwöm mø be yal yij wäny. Wø cäg kì ri gwed Cäg, gwed 8 kwan 22. Ni ka cädhi piny, käg ge kì kaj kì byel, köjø ge kì lïdhi piny, lew ge kì wudø, wär ge kì dicäng, pa cungi. Ni ka cädhi piny, jammì ni ge pa cung. Amen. De ba wa dwa myëg. Kì ri bøli käjji møgani, kinni ngø gøøg wa, kì bøli käjji møg-a bän. Amen. Bøli käjji møg-a bän. Jwøk ca kwøb ki wa, wa ji cøl. Pinye, ka yï run 480. Run 480. Ba ka mø bär ca. De nen-a dye ngø. Ka nen-a en. Men-a ni, men-a bøl keny-a rang-a ködh møge. O wacce ki käk. O wë rïj men-a ókäl ngathe, wë gø bëëd a gï pëj ma kajji gen me nut. Ayø nywøle, kwarre, kì kwarre kwarre. Løg rïj nya cäg, yï run 480 møg-a pödh. Bong gï piny ma käggen, ma pï di rïj-a bangøn, kì rïj-a bangøn, gïdï ka wänha. O rïj men-a cäg run 70 møg-a pödh, ge ngäny orang. Ge ngäny ywøg. Ge ngäny kïm. De anen, rïj mie. Á ngø lunyi wa ákääg. Kì be rïj men-a óbï, ákääl cän. Pe cag-a møg-a wør piny, yï run 2000. An a ye gen mø ge gøggi ba meg. Ngäny orang, nywøl ngäny orang. Da wen, oruma ki ber käk, pa kwø mer, pa kwø ywöm. Tyang kedhi wøg, keny cäng-a tul. Wa nget pac, ka ndeni cedh orang kì wïj kï. Aløg ádyëg ka gønyin, kì kedhi ba cam ki lum amara. Løg øthø me thie ba tug kì dye pac, kì ca ngeth. Aløg ájø døngø peg piny, ba wac. Wud men-a lïngin, ba wud men-a med pyëw. Ba wac ka käk møgani, ba wac ka kac ki jammì med. Ni ka cädhi piny, käk ki kac, pa cungi. Amen. Ne wa ke yethi gwed Gaj, gwed 6. Rye päd wa ki møgani thyew, o keny-a päd arye, kì cil-a gwed, keny-a cugø, wïnyi jel a Jwøk ki me nyan. Ka døg-a ákal kömi gwed møgani. Me nyan. Me rangri, kenyi di yïn, wangø di yïn, köödh møg-a nud. Piny, ne dwadi käg, a kenyi dwadi kädh ba käg. Kipa ködhi cugø bere ba ködhi mer, ködhi mer pyëw, ködhi ywöm, ködhi døøj, ji gan ba ködhi nywöm, ji gan ba ködhi nywøl. Ködh mø käggi. Ge kagi keny ngø, ay lab ni bedi ngø thyew. Kagi yïn. Kagi yïn. De ngø pa bøla døøj, wa ke randi la gwed. Gwed Gaj, gwed 6. Kwan 6, gidi kwan 11. Get, tyëng-a ba raj, apa dïd gen, kì yï ókyel. Ókyel yïe bong jangø, yïe bong pëjji, yïe bong ngan nyi ceri gwøg, de gïn camø nyi leme lemø kì dhøg-a yï rya. Piny en mak yi käj, yïn ranyø, yï gïd-a wang, yï budø piny, yï ócye wa wang, ranyø oköbø kinni, wiy nyinga kal gen käbbø. Wiy ri akala ki ywömø nya mathin. De ka ngø cägi ninø, käj pärø kömi ni kur a nyi käbø. Käj pärø kömi ni kur a nyi käbø. Wø ji a dïng ø thyew a nyi pay piny. Wang käj. Pala wang käj ket, a ji a dïng ø nyi pay piny a bay. Ngø ngäny kì dhorun bënn bay men nyi bënn. De ji ca yït gïn kì bënn bay. Kì ca ge kwøg bay piny. De yï bëëd a bøl keny-a bëëd a nut. Be timri, men o nyäg ki leny bay. Dang-a ji møg-a gøn ga pay piny a bay. Ka thïnyi piny. Ni rum. Ki yab ki keny a nam thie. Yath men-a yod a yïr men-a nyi ced a bay. Ki bara yïr bay men-a nyi döng men-a nyi ced a bay. Yath mø ban. De ja pay piny a bøl keny ni, wøn en dam lera ma bi. Kala bay. E kala bay. De wang-a be ree tim. Ki bø bøl keny ni bënn a bay. Ree nu tim en. Jamm-a gïïdh-a nyi pay piny. Kipa, yï ca nënn, yï ca ywör. Ma gwøng ni ba gwøng ngan meg. Ni mi wan e waca ma, gwøng ni ba gwøg mïri. Keny-a gwøg mïri ni, piny odøny. De ba rum ka yï lïdhi cen, mïri men-a yïdin. Kipa kwø geri pinyi. Kwø ceg-a wen. Malø ka mïri men-a ni a cägi, yi run 1956. Ka cägi ted wøg. Men-a cwøl-a Anyanya One thø. Ka cägi ted wøg. A døøj ma ngø kali mïri men-a ni? Ki ber piny cøl. Ki ber piny un. Ka yige døg e nyøg. Yi run 1983. 83. Angø, a døøj ma ngø kali mïri men-a ni? Yi run møgani. Ka mïri oköbbi cam ka dwa mërø, yi run 2005. Ka yi run mø kam 2005 kere 2011. A døøj ma ngø kali gen? Ka piny bi wøg. Ki 16. Ka yöö nënn. Mïri nunu ka. Ka 13 obënn. Ka 18 obënn. Onud. Waca me mïri ogër. Waca ywör. De wø ceg-a wang. Ki kwany kaje, ryew waci wa løg. Kidhi pene, e waci ayït. Okwiny dhør mege yït, wø cege ke yi ngan tar. Wø kør pödh gen, lunyi e løb ngan tar. Wø rej pödh gen, lunyi e løb ngan tar. Wøn ni jam dwa ke wøk. Dwa ke wøk. Kuni yide ke yuong. De kudhe ke jam ne gi bielen kien. Gi kiden. Ye do kod gøn ai bek me gøn ke ni kine jam aban, jam ne ban na kor ne ben gi banen. Ulu nye ke podh tyëng tär meneni, a podho bwöny. Anenu løgere. Yie gan run obï, yie ogögeni. Yie ke ør gwed kene kal nyo jam kwöj nya mathin. Yie orum ki yie ogögeni. Yie oger, yie ongew okal, yie ogögeni, ka run 5 opodh, ka run 10 opodh. Ngew piny kì piny tyëng tär ma gwøng ma yie odøg podh ocäng meg, ka run 20 opodh. Ka run 30 opodh. Nu løgere. Ma løg rø meneni pedh ngan wudh but kì je pien nyø. De ryo cwöy løg thir kì je rumi. Kì je rumi. Kì je bedi. Ma ka løg yï kì piny ma padhe nen. Pyëj kì bøl keny-a dhudhin ka yï dhudhi piny ni. Kì bøl keny-a di yïn di cyäm. Angø nyan. Pa dha runi kedgen, ane yï døng, yie gani wäth. Yie gani bï ba 20, ane yï wäth 40. Yï 50. Yie onen, deg bungin meg me nen manut. Me wø løgen. Kì run ne ben. Yï løgere. Yï run obï. Wøn en møg. De kwødde regen, ji mang liny, kipa jag mena keny law kì pon. Re, ko gudwa de pod kì ba, keny jag mena ba cugo gwøgani. Oge? Jag mena ba cugo gwøgani. Ji da dier ya be ngø pon. De dha mena ko, mena padhe podh gøn. Padhe piny gøn. Ore ba telen ki jam møg gø, keny podh gen. Ba jam per ke tek. Mø dwa rum, kì ri møgani. De weri yie odøg wa pär ki mø, Ngaj 24. 24. Kwan 30. Kwan 30. Kiti 34. Amen. Ka keni yïdhi, ni ka keni yïdha, ka rani bol tønge. Amen. Ya kal buri bak, gigi pwodhi ranyø ma pyëwe nøg. Bage ba kodhe kere, opwodhe ba lum yeu. Odore kit men oger bage rum padhø. Pyëwa ce ba rimø ga lidha. Adida kì ri gen kinni: Nwayi ka yï neni kì nya keny mathin. Bødh cingi ri ka yï kal ywömø. De ka ngø bëëd yï ceg-a ninø, can-a wang ge ki jadø, pär-a kömi ni ngeti kap. Tek car. Can-a wang ge ki jadø, pär-a kömi ni ngeti kap. Døg-a ma kømø watni wa jur-a cwøl acøl. Pïd ka mini kwayye piny ki wïje piny gøn. Ki men ba piny cøl. Piny kam. Pødhen. Run kidh angwen ki pyär abidek. Anen di cäng tin. Can-a wang ki jaad a pär-a kömi ni ngeti kap. Kipa kam-a bënn. Ji ca ywör. Ji ca nen. Ji dwa ke wøg. Ji dwa ke kal bwöny. Ngø be ba kal cøl. De løg ba kal bwöny. De ka köbbe ken pyëwa ce ba rimø ga lidha. Adida kì ri gen kinni: Nwayi ka yï neni kì nya keny mathin. Bødh cingi ri ka yï kal ywömø. De ka ngø bëëd yï ceg-a ninø, kipa cøl-a ni wac-a nin. Nyinge ba ceg, nyinge ba buk kì ngarac. Can-a wang ge ki jaadø, pär-a kömi ni ngeti kap. A ji cøl-a di ngø a pay piny, ci de myër gen. De käjj-a path-a myër gen, ci käjj ni path ma kedh gen. Ge pär, wa kömi pär. Ni ngeti kap, ni pär en, kömi dhanhø. Ma wac-a nen, wac-a yït. Wu gïn-a yïdwa, ki gïn-a nenwa, kwïjwa. Ködh ma ka gwa me nen, bøngøn. Wa kedhi møg-a ákyeli. Ngaj 26, kwan 13. Gïdhi kwan 16. Ka yako budhi kwan cam møg-a thyew. Ranyø ábënyi kedhi pwödhø, oköbbe kinni, ida ngur me raj, me rödhø, i kwïyø. Ranyø løgere kïj pyen, ni dhigø kiri didet. Ranyø cinge ácïb i tabø, de dhäli tïngi dhøge. Ranyø rumø cye, guje pel, kì bøli jøg-a bïryew, møg-a nyi cïjø. Cir røw, tïng røw. Wïj tung ákyel. Ma ngänyø kì bong rany, mini yie kì ba rany. Okay. Wïj otyëj obad ki jammì gï. De bong gï piny me lwäng gen kì gwøg. Yeah. And then, wødhe bad angø dit. Gwet. Di tøra mø cøl ki ba kwan, ma ki ngeny. Engineer mø cøl. Bødh mø cøl ki ngeny. Jø pwöny mø cøl ki ngeny. Wa köbbe kene løg-a diktor møg. Odi yen, a ba hakim, a diktor mø gwet, ge pang thyew. De kiri ngeny, men-a ngeny, jammì bënn kì yie, cang a kwøj jø thyew. Wang mal gen. Ji ngeny thyew. Ji ngeny thyew. De ka lidh-a wïj pinye, bong en me nut, me nyuth. Me nyuth. Dit. Gwet, pele wïj, dwøng, kwøng, jam ben mø nyi myero acøl. Kal-a rani, wala? Ma gïn-a yï gïde lak, yi piny ji nubbe kedgi. Na tyëng-a Sunday thyew di gïde abal. De yï de lak. De lak. Ji mø yï gïde lak. De lak meni møny me lyel. Yïëdh me ba gwøg. Di thurø yïëdh mal. Wïje mø kali lak meni. Gi ter-a opade wac. Me cøgen ba kwan. Me pang, ma ji ben jedit. Bor rum. Kinni wädhe pel. Kì bøl ji møg-a cuggi cïj wa. De tïng røm meni ni wa ce dwøng cen ki dwøng dwøng. A yudi ken. Yi ji lak ri gïde run kidh angwen ki pyer abïdäg. Nude nen, ni mi ka be Yesu nu ben kömi lak. Yi nu cedh tyel. Yi nu bed a wud wel. Ba gïj ma tek. Ba gïj ma tek. Gïj ma tek. Men ba run 2026. Wa dwa yod kinni ngø ka gwa. Ay lam me bedi ngø ka gwa yie. Ay lam me bedi ngø ka gwa yie. Ganyo. Yo pa piny kwan cang thyew. Mo wa dwa cung e kwan cang. Kwan cang akyel. De e nywag mo nywag wa thyew ka dwa koda, ko møgani. Tïde kwøb, gwed 3, kwan 1 gïti kwan 12. Gïn-a nyi cwöb bënn kì kömi piny, ba cïb yi Jwøk ceth. En a nyi cïb bøli kej nywølø, geki bøli kej thøø. Ki bøli kej pïdhø, geki bøli kej pudhi wøg. Bøli kej näg, geki bøli kej yieli ji ki ram me deli. Bøli kej dhuri piny, geki bøli kej gyer. En a cïb bøli kej ywøg, geki bøli kej medi pyëth. Bøli kej kïmø, geki bøli kej cøng. Bøli kej mädø, geki bøli keny-a pa mädø. Bøli kej dwøb rek, ki bøli keny-a pa dwøb rek. Bøli kej yïdø ki gïpiny, geki bøli kej läny gïpiny. Bøli kej mïdhi jammì, geki bøli kej wïdø. Bøli kej käg kägi ógudh, geki bøli kej rødh. Ki bøli kej kudø, geki bøli kej kwøb. En a cïb bøli kej määdø, geki bøli kej mänø. Ki bøli kej liny, geki bøli kej mer. Ángø a óyod yi dhanhø kì bang gwøge bëne? Pïdø men a cïb kömi ji yi Jwøk áyod-a thyew. Jammì bënn gi cïbe kì bøli kej käjji gen ceth. Pyëdhe a cïbe kì tïri yodi møg-a ócwöb dhøggi megø. De cäg-a kinni oceth. Gïg-a ágwøg yi Jwøk, kir-a cägi piny gïd-a nen kuj yi wa. Áyod-a kinni bong gïn tyam bëëde pyëdhe omedø. O wa gwøg wa gïn døj men-a cuggi kang-a nen wa. O wa gwøg wa gïn døj men-a cuggi kang-a nen wa. Amin. Amen. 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 Wa ge waca at ki kwan cang keny. Kwan gwed tïde kwøb, gwed 9, kwan 11. Ka yod-a kiri kinni, kì kömi piny, path ki ngan-a nyi rïngi kì døøj a nyi tyamø. Path ki liny-a teg, a nyi tyamø. Path ki tyëng-a wäth gen pel, a nyi yïddi ki gïn cam. Path ki tyëng-a ngänyi wøw, a nyi kääri. Path ki tyëng-a cuggi gwøg, a nyi wäthi mal. De bøli keny-a muuj yi jwøk pär kipe ji bënn. Bøli keny-a muuj yi jwøk pär kipe ji bënn. O meni ba cøg cigg-a wen møg-a yij-a kööb wa kì ri käg ki käj. Anan wa ka yidhe cigg-a nyän. Á ngø kwøb yi wëy Yëso kibere. Kì bøli käj ji bënn, podh nen wa gïng-a mal anen. Ge ceg-a cän. Kì bøle. Wa piny cøl. Ge ceg-a cän. O kany-a rang, odøge ki rang bënn anan. Ba thyew, o pade yïn kinni. Bene ceg-a nywäg menani, wïyu døg nywäg bï kyel møg-a døng. Kipe yïdhi ki ba lany. De anan wa kadhe bï ryew nywäg mi cäng men. Amen. Amen. Wëy-a ceg-a ki rang, o Oyeth ge yalwa, ngø pan ceng ye ceth, de Oyeth ge yalwa. Gwed Mak, gwed 4, kwan 3, gïti kwan 9. Lïngi wun, jal megø ákedhi be wïwø ki köödh. Keny-a wïwe, ka kwï köödh dëma tøg yöö, abïn winy ka gï cam gen. Ka köödh møgø dëma keny-a ba kïdï, ma läbø reb kì köme, ka ge jwan-a twïyø, kì i ka reb läbø. Keny-a yiere cäng árab gen, ka ge óthwøwø, i ka bëëd ge bong byër gen. Ka kwï köödh dëma kal-a kudh, ka kudh ódøngø, ka byel twïc yi kudh, ka ge ócögø ge pa känni ki nying. Ka köödh møgø dëma ge läbø me met, keny-a twï gen, ka ge ódøngø, ka kwï gen ókänø ki nying 30, ka møgø ókänø ki 60, ka møgø ókänø ki kïdh. Ka oköbø kinni, ngan di yïdhe me lïnge, wï lïnge. Amin. Amin. Møg, ba møg-a lunyi kwøb yi wëy Yëso e cak wëy. Dha ma ákedh ba wïw ki köödh. Ba köödh ni, de ji wïw ka käj me bän. Ge wïw en käj me bän. Ba köödh men ni áket. De dha ji møgani ge ka ba wïw, a ge ka ba käg yi käj me bän. Meg, köödh gøn-a cam-a winy. Wu cuggi bëëd-a dha men-a kømwa, kì yïdh-a gwed-a gäj. Men-a ba gøn pädh. A dörø ba gøn pädh. Dörø ba gøn pädh. Bang ni óyi käl lum. Ma løg a re. Ade. Kömi gø pär. I ngeti kap. Ngeti kap. Nu rum ki keny-a käggi ki ködhi gøn. Läb menani, dha men-a rum kire gøn. A keth, a ceg wïy wïyø. Ba tøg yöö. Winy møg-a ri ki dee käj. Byel a lidh gen. Winy møg-a ri ki cam wødi cang den. Ai, ki cam. Ködh dha menani a jwan-a cam yi winy. Ren, ki pa cag-a dha menani nyi pur. Bak lwedde kur ki bere, jammì ni bï ba cam. Jammì ni ku ba gen ba jammì ma ban car. Jammì ma ban car. Ma ködh ka kwønge ki käg. Da twöng. Da twöng piny, da winy mø gøl thyew. O ka cege twi. Da winy mø dwa ben. Yø ganda dyëg mø dwa ben ba nyam thyew. Magi yide ko lidh lum mø mar, mø nyi. Lidh lum mø mar. Jammì ni ben. Dhanhø mi tyel mal. Ködhi gøn, gi wiy wen tøg yöö. Ma ge wiy wen tøg yöö, pung keny ma yïdh gen ki byër gen, winy wubï, wu cyäng. Winy cyäng. Me ki keth. De gøn a köggi ni, ma jal-a tïn-a de møg-a gøn ka jwan ki cam winy gen tøg yöö. Wiya ka bi lunyi käg ki tung. Tung. Ködhi ni ket. De ni rum thyew, kinni ngø cuggi twi. I kenyani. Ba tïp me døøj. Ba läb me met. Ngø cuggi gwøg. I kenyani. Dha menani keth. A cørø ba ngø. Läb menani ba. Läb menani ba døøj pa rep ba døøj. Kinu walen. Te läb menani kwïje na ngø yøng te läb. A løg a cäk, a cäk. Anen ken a. Yø ba da ke keny me läb døøj. Ba men døøj. Gwøg rany. Gi jwan e gwøg. Ge jwan twi. Anen ke ma jammì ma ge jwan twi. De byär gen bong ma niäng piny. Ángø ban. Anen täng-a yïër. Gerep. Gerep. Mera ákyeli alunyi keth. Kinni ama ködhi nget, a rep-a cam. Wiya ka keny me ba tïp. De yan ni nurang en. Anen nyi ke ba käg kal ködh. Ködhi gøn a twij yi ködh. Na ngwen dha na lith kinni, ya gøn men pa da keken. O wë Yëso keny-a pwönyi en, ki tyel ma ngeny pwönyi yeth käj. Ngänyi wa ke gaj møg-a løgi ka ge tye gïn, ko ba yi kwø wun e jwøk. Pödh men-a ce kømmi, ba pyëdhe. Yij menani. De kal e ka köbbi, keny-a köbbi jwøk. Yi kweri cäg. Kinni ka cädhi piny, käg ki käj pa cung. Pa cung. Anen keløg yi ba rum ki ber ködh mø kidhi ba käg, ki yij läb men-a kidhi yïn ba käg, walà keny kidhi ba käg. Ma cang-a pel wïj kidhi ba käg, gi dwa ngänyi pel wïj men kidhi ba käg keny ngø. Yi mi leny møg-a nyi cwöb ki kömi läb. Ba ji mi wädhi ka pel. De meg jagg-a liny ki män. Ke be cire ji. Anen ködh mø pel wïj, gi kidhi ba käg, yi keny ma ba yi läb ngan räj. Wøn en ke ba käg ryäg, ki bere ji. Mø gi ma kany ma døøj. Dha mi cen, anen ki jamm-a cwöb. Ködhi ni ket, anen ki kidhi ba käg, yij läb met. Yij läb met. De cang ka käggi en, ki yij läb menani. Läb menani thyew. Mi ka köbbi wë ken, a kän ki 30, a kän ki 60, a kän ki kïdh. Yaggan ködh thyew nu rang-a yï gøn, kinni ködh ngø a cuggi twi ki yij läb men. Ki ji läb menen. Ki pa keløg-a ke ba wïy ki ködh møgani ngø ba läb ma met. Keløg-a pa da kedhi gøn. Kì pa di cyäng, ni mi byel cøl, pa cuggi twi kì piny men. Pa da läb mi gøn. Caggi panyi, ji mø panyi, bong mer gø men a yodi kì pa, ba kala byel ben kì ba cek. Kì pa men pe dhi keny gøn. A tuk, a kan, ba twi kì läb men. Ti ga nag yøn, pe dhi keny gøn. Obag mi per kì teni mi köbbi jwøk en dayi, kì yedhi jedhi. Dayi kì kaji. Köödh møg-a ma kømmi wë Yëso. Keløg köödh møgani ba wun-a jwøk. Wa ji kì ji rij menani. Keløg köödh møgani ba dit. Keløg köödh møgani ba mer. Ji dwa ngäny kinni ngø okääl gen, ji dwa ngänyi läb men-a käggi yï. Ade mø okän en ki nywøl ma 30 nënni ge läw, yi bør møg-a twij-a köödh, møg-a cam-a winy, ki møg-a räbb-a cam. De nud, møg-a ci dwaddi jwøk, ki ber køn gïn óyodi, da 70 møg-a døng cen. Men óyod en. Ki pa da kwïj yi ne kì rij men-a de wa en. Nënn opyëw gø medø, nyi kawrø jwøk, owär ki wur-a jwøk, di medø pyëw, ki mer ki døøj, men-a ci muuj-a jwøk ki ber gøn, gïn óyod gøn nudi 30. Wa jaggi pyär ki dhø cøl. Jaggi pyär. Amen. Yïn ówäth keny-a ba med gø yi bënn gøn óyud yïn. Ki pa mer ki ywöm ki døøj mi jwøk, pe dhø wïj tung ákyel keri gøn. Pe dhø ken yïd-a kär jam, a yïd-a kär kal, a yïd-a gwed ma døøj, a yïd-a gwøg ma døøj, a yïd-a nywøl, a yïd-a kal ma døøj, ba wäthi tung bënn, yodi dël. Ki pa cag yïd-a ngïny me bëëd yi ngø, o dël ca ram, dël ca dwany. Bong med gøn ki ywöm ma nud. Caggi ceth ør jwøk. A keløg-a yodi dël nud. De ywöm bong gøn. A køri ji bënn ni bï-a kømmi. Anen bong døøj gø thyew. Bong døøj gø. O løg-a yïd-a jam. De käjji käg bënn kwïj yïn. Bong døøj jam møgani. A ngïnyi ki ca ceth ki tyel gen. Yi piny ri, ya cere mäg, ngïnyi ka kun. A ya cere gwøgani, gïn-a gøn en. 30, ba ngan-a yïëy ken, a ma 30 løw. Jwøk døøj. De jwøk dwa ki yï wäth yi kïdh. Köbbi tung bënn, ba medø pyëw. Yi ywöm, yi bøl kej käg, ki bøl kej käj. O ba køn ken a, ma 60 døøj ceth. Ye gän 41. Nud dwaddi jwøk ya bï ge be nud yia. Alan ma møgi, yi møgi ken ngi kenø. Kene dwaddi jwøk de be nud yia, de yod yan. De ma men døøj. Men døøj nø. Pyøw mere ki men ni nø. De jwøk dwa ki yï wäth yi kïdh. Yi kïdh. Wë Yëso ni óbënn kömi läb keny ni. O ke wïj yadh áryew. Ki pa budi jam. Budi mer, budi ywöm, budi døøj, budi medø pyëw, di ba ken e bënn gøn. E bënn. Amen. E bënn gøn. Kïdh men e bënn. Ka kedhi yan ba käg, ya dwa kïdh ceth óbëë, ya ba dwa ma, me cam-a twöng, me cam-a winy, me cam-a läy. Amen. Ba bong ja käg mi keken. Ya pïd yan ya ka ba käg. De ba, de døøj løg mø ko cam-a winy. Ki yïde ki 30 løw. Amen. Pa 30 mø luny ge ka luny ge path. Mø ge ma døng. De yï ke ba käg ceth. Ken mø ga käg gi bënn. Gø twi, gø ceg, gø käjjin, gø kidhi kyel, gïn kidhi ba gwøg kï ken, kidhi ba gwøg. Gø ber gïn a gø gïn. Amen. Gïn luny a wër kyel. Gïn daga tïp teng bi kyel. Gïn luny a wër. Jwøk wa pwøj kì be. Ba dyër kì be, myeri kwøb, lwøb ókwøb, ba gïï piny thyew mø døøj, kì be, wïtung me bän. Ni mi ka bëëd kin kanyini, da cyäng gwøg áryew, mi pwöny ki dhøg, anan ka døg lwöbin, yï kele kömi møg-a römø ki døg, møg-a römø ki pwöny. Anan da døøj ki bër ngan-a lïng kì witung min dhøg. O da døøj thyew ki bër dhanhø men-a koløg da ma pödh men-a ogam wïj gøn. Ye, o da døøj ki bër gøl ki pe dha men-a nudd ngø, nudd ki lïng ki møg-a døng ngäj gøn. Anan, o wiy en, o yïddi yöö ma døøg be ngø, be lïng møg-a jamm-a, møg-a døng cen. Ma bëre en tøg kì kenyani. Amen. Menani bënn ba døøj, o ka dhi yïn, ki pe ji møg-a lïng, ji møg-a lïng kì yïe kenyani. Ka dhi yïn kì wänyi mi cäg. Ca yod yïn kinni jwøk. Jamm-a ka cägi ki cwäj. Kì mal cyäng. Jamm-a cwäji kì cyängani. Gïn ótyëggi bënn kì cyängani. Ka bënni ryew cyäng. A cwäj jammì møg. Ka gøn ótyëggi bënn kì cyängani. Ka yï dägi cyäng. Dägi cyäng. Anan, a døgi dwöög ki nge a gwøg ryew, yï kyel mal cyäng. Bï ti keny-a göög, nyi göög, o nyi ke bøl gøn. Nyi døgi dwöög, o meg nyi døngø. Timen, lidhi kenø. Møgani bënn ba yïëdh, ki pe dhanhø men-a nudd. Men-a nudd, a kwøb tyeli nywäg, men-a nywäg gøn kì kenyani. Pyëwí, en a ba kwöödh, men-a mëggi wøn yi jwøk, kinni ködhi gøn, ka kwøn yi ji gøn. Amen. O yïddi, ba ka mi gyëdhø jwøk, gø gyëdh en, ka bër lïng mø gøn. Menani ba ngäg mi wøn. Ni mi ka lïng møgani. Witung a köd. Yi nywäg menani ba witung mi nying møg-a muuj yi jwøk ki tyel mal. Kinni käg, ki käj, ba cungi. Ama köddi witungni, anan ceth ba ki rum møgani ki camø ngø, ki camø møgani, ki camø møgani, ki camø møgani. De anan, wööd mi cyäng men ki beri. Men-a kwanyin, ba ngø kì kenyani. De dyër, men-a nudd kì ri, møg cyäng men thyew. Ba kinni, yï ba dwaddi yï cög keny-a ba kej 30. Yï ba dwaddi thyew kinni yï cög, keny-a ba 60. De yï dwaddi yï wödhi ngø? Kïdh. E kïdh. O ji kenyi lidhi gen, keløg da ji yï ka pac, ji ba käd ádäg. Keløg yï ka witung dït, da ji me ying dït mi ge ying mal, da ji me ying dït mi ge ying dït dyër, da ji me dït mi ge ying piny. Keløg yï ka witung kär, da ji me kär ge ying mal, da ji me kär ge ying dït dyër, da ji me kär ge ying piny. Anan ba käd ádäg. De kipe o lidh yïn kì kwøbbi käd. Møgani gen-a käd kinni, møgani pëthi ge ba da tøg yöö. Angwen, yeah. Da koth, da dikini da keli kïdh, da koth. Møgani ga däg, ba räj a nud ki bër gen. De men-a ba läm, läm med. Läm med, a läm døj, bene dwaddi ki beri. Amen. Dwaddi ki beri. E läm døj, e läm med. De kipe o møgani ge göög gen. Yï dwaddi rum. Kì ri ji møg-a ngø. Dha men-a käg kì ngø. Nyi kal tøg yöö. O ködh odem tøg yöö. Dha men-a tøg käd kel keny ba kït. Dha men-a käg kì keny ngø. Yi ji kel koth. Anan men-a thyew ba pwöny ki bere. Ni mi wøn kì kenyani. Ama wu ba Cøl. A ngäny wøn, a lïng ki wun. Jwøk kì leb wøn. Anan, møg-a köbbi wøn yi Jwøk. Ba ken kømmi møg-a gøn, møg-a gøn. Kì yethi yïdhi wun. Ki dhøggi wun. Amen. Amen. Mene thyew ba käg. Ba käg. Ba käg. Amen. O møg-a bï ma jaga bï ca kwøb, mø yethi møg-a gø, gø med wa kì cäng gwøg ma mene óbï ki pa. Kì dyëg ge jud wa kenyi ni, ge gø banya atug kenyi ni. De kì møg-a wïy wøn yïn yï ngan-a lïng. A wun wø kun-a lïng. Keny-a áköbbi wë Yëso, ca kì kwan-a däg, kì lïng wun. Jal mëgø, ákedhi be wïy wø ki ködh. Ni kwøb keny ji dhanhø. Anan, kar-a ángwen møgani. Ya gani bedi ngi kuj-a wøw. Ka yod ka ba wïy yöö, ka ba tøg yöö. Ka ködhi, cam-a winy. O, rumi ni ógwiri kì bøl keny ni. Kì pa da ji møgani kì ji run møgø di wa. Ya gani ngi ji pet. Yïn yi kedi, a jalni ya kedi gøn. A døg keth. Ka ba wïy. Kì ji lath. Marep. A døg kì ji pet kedi. Kì pa byel gøn. A ködhi gøn. Kì pa thwø. Dha mene ni, rumu nu døg ci piny kedi. Aketh, a døg wïy, keny-a ba kal-a koth. Anan. Iba dï kere gen kere ya gan yöö men-a cedh en, pa døj ki para. Bu døj ma kal gen ki para. De wïy, ya peg-a piny, wur ya cungi en ki bur. O ködh-a cinga ci ya ka rang ki døj. A gyëdh møg-a yïa, ge rang en ki døj. Ge rang en ki døj. Gyëdh møgani, a døj ma ngø, a cwïy ge kal ki bera. Anan. A ke ba käg, ge yod en, a 30. Ka køgg en, keløg kan ki 30. Ya kan keløg a, yø timi yïa ki døj. Yø cuggi ka ba käg. Ka møgani ceth, ge kan ki ma law bøl 30 ki pa. Tyel adäg mø akyeli, ge cam-a winy, ge räbbi cäng, ge twij-a koth, de 30 møg døj. De ma yode kì da døj, keløg rum-a ci bia piny, kere gyëdh-a, kere ködh-a, wïy-a døg-a keth, ka kwey døg-a køny. Kì døg-a ke, yi pwödh. A tye arang kì wangani. Ko kan ki 60. Ko gen, ya gan Jwøk, da ma døj me cye døj ki bera. Wïy-a bany mi ko kwany yi ji gøn. Wïy-a tyeny en. Wïy-a lwøg en. Wïy pyëw-a tyem yi ji gøn. Wïy rum-a tyem yi ji gøn. Wïy nen-a tyem yi ji, wïy lïng-a tyem yi ji gøn. Anan, ya kedha, yi dha men ci be ba jal ba kedi, yi pa men le ben, ngun kom la men. Ba yede. Ba yug. Amen. Ka kedhen, anan. Møg-a ci dwaddi Jwøk ki ber gøn. Ge yodi yi gøn. Ayøl kïdh. Bong ködh ma cam-a winy. Bong ma rebe cäng. Bong ma twij-a koth. Bong ma coggi nu twi. Dha kïdh. Ayodi yi gøn. Ayodi yi gøn. O meni ba møg-a bï wïy wø wun ki bøl keny ni men ki pa. Kwani cäng ma wun a thumeni. De wïy gø lunyi lany Jwøk thyew ki cäng ma bøle. O kal kong wen. Idhi døg ki lany. Ki cäng gwøg wan men obï, ki pa ba cuggi yie, gwø banya tuggi ni. Wø da wør kwan cäng ma gum yie wø yie. De ki cäng mø bøl yen. Rang ri, rang ködh, møg-a käg, yi ji pyëw yi Jwøk. Ka yodin keløg a pyëwi, ba tøggi yöö, ba kït, ba kal-a koth, a ba läm ma med. O keløg ba lam met, gyëdh møgani, ködh møg-a käg e pyëw yi Jwøk, ge di kän ceth. Ki møg-a dwaddi Jwøk ki beri. A ge kale 30 keth gen, a 60. O yïn ka lunyi keth. Ka gyëdh ni yudin ka lunyi käg. A keny ngø käg yï ki gyëdhi? Ködh møgi cag-a løg ánywøl møg-a kaal yi ji deli. Møgi ba ködh møg-a wëggi wa Jwøk. Ködh møgani nen. Á ngø kali ki beri? A ge cwøli wa ködh møg-a Ngande mu cag yø. Nga da yø bong ködh jøg cwøw yï ki dø ködh. Nywøl yïn kun ngø? Ködh møg-a wëggi Jwøk. Ka ji di nywøl yï ngänyin. Ködh møgi, yï wïwø kun ngø? O keløg a pel wïj a wëggi ni Jwøk, pel wïj menani, gögg-a keny ngø? Ying-a jëw. Ying-a keny-a mädhu ka rek. Keny-a gwäng ka thaab. Keny-a tïdø ri wun. A pel wïj menani ogögg. Ki beri tim mal ki ji. Beri kän mal ki ji. Beri nyudhi ji ki yöö. Keløg a kär a wëggi ni Jwøk. Kär menani, á ngø kal en ki beri? Ba mädhi pyet, a yï ge cuggi budi. Ba wädhi pyet, a ri ge cuggi budi. Kär menani ákal a meddi pyëw, ákal orang ki beri. Ngenyi nyi kwøggi nyi gwöyi ka ngø. Nyi ka be ngew ji ki mug. Ji møg nyi thyeeg yi. Á ngø gwøg yïn ki kär menani? Døør kwed ma gerin. Men o cung ken gwøng en nyi ngedi na ger kwed men. Døør yadh ma gerin. Da ka yi thigi wël ma gerin. Á ngø ánywøl yi kär men-a wëggi ni Jwøk, keløg bene ba gyëdhi? Keløg a meddi pyëw a wëggi ni Jwøk, o nywag yi. Keløg a ywööm a wëggi ni Jwøk, ywööm menani, o ywøør yi. Keløg a yöddi del a wëggi ni Jwøk, yöddi del menani, o nywag yi. A yïra, yï ca rum ken. Del a yöt. Yï ba rum ki beri del men-a muuj yi Jwøk. Gïn ko cer wa yïn yi pyën dhuk meg. Kendo a ywööm. Del men-a nyi thødhi ki ywööm. Ködh møg-a muuj yi Jwøk. Ki beri, ge di yöt. O ka rum ge yöt, á ngø gwëggi ködh møgani? Ber ji mø budi. O med gen o yudin. Path a 30 yøw. Path a 60 yøw. Da ákïdh ceth. Ni mi ka muuj yi Jwøk. Pa Jwøk me nyi muuj ki jang ba ajut. Yï ba ngudi yï gøn. De ba meddi pyëw. Ni mi ka nya wëggi gøn Adam. Jammì rum ge bënn. Jammì ba tim bënn. Ge ba tim ko tum bënn. Cäng-a bïkyel, e be gø ka ber Adam. Bï ryew gen, Adam o thyew. Gi cam, gi nut. Keny-a be nut. O ying tip Jwøk thyew. Mer ki mar. Bun ceth ma ma yware Jwøk. Dera na jami ko dø ködh. Ködh ma kwan ge ba kwan. De nut. Bong meddi pyëw ki ywööm. Døj ni miya. Yø kala ködh gen. Wø cung, wø cung keny ni. Wø dwøg ri gen ki cäng gwøg angwen men obï ki bøle. De wiy møgani yethi gø yeli Jwøk thyew. Yï oketh yethi wäj møgani. O ngäny wøn kinni mø gøn ba en a ka gøn yethi pyëwi. Amen. Ri omadhun. Wø yït kì mì rømi wïye, yi ceng Jwøk, kì wïta wïye, kì ød wïye. Pwøj-a mø Jwøk ri omadhun.